lôih nheq, parnai Yiang pai. Ki ma cỗ nhơ hái sa-âm Yiang Yê-su, Yiang yỗn hái cỡt tanoang o choâng moat án. Hái vớt tễ Yiang Sursĩ tếq máh cũai lôih, hái sâng ĩn parnai sa tễ hái ruai tâng ki. Cớp tâng Rô-ma pún 10 rana 10 pai la hái tanoang o la cỗ hái sa-âm. Khân lứq hái tỡ bữn sa-âm Yiang Yê-su, tỡ bữn Yiang Yê-su, ki hái tỡ bữn têq bữn ŏ́c tanoang o. Cỗ ngkíq cũai aléq ca sa-âm Yiang Yê-su, noap Yiang Yê-su la Yiang ca tamoong, cuchĩt tamoong loah, ki Yiang Sursĩ sẽ noap cũai ki la tanoang o puai ŏ́c hái sa-âm. Khân lứq ma hái tỡ bữn bữn Yiang Yê-su, ki hái la mŏ noâng cũai lôih níc. Cỗ ngkíq một số con acái Yiang, hái chỗi croŏq noâng. Hái sa-âm Yiang ma noâng hái pai: Ơ cứq noâng lôih níc, cứq noâng lơi níc, cứq noâng tỡ crái tỡ pĩeiq níc. La hái sa-âm ngkíq ki, ŏ́c sa-âm hái ki thì ieuq. Ma parnai Yiang pai khân lứq hái sa-âm Yiang Yê-su chơ, hái bữn Yiang Yê-su chơ, ki hái sanhữ hái la noap cũai tanoang o choâng moat Yiang. Hái tự tin. Samoât hái câu sễq yỗn yiang sâuq, hái câu sễq tuih yiang sâuq, ma hái tỡ bữn tự tin hái câu. Ơi cứq dáng noâng lôih chác, cứq noâng ieuq nâi, nŏ́q khớn cứq câu? Khân lứq hái sa-âm ngkíq ki, tự hái táq yỗn ieuq ŏ́c sa-âm hái. Ki ma ntrớu hái táq? Hái phải ngin ŏ́c lôih hái, hái ĩt ŏ́c sa-âm, hái câu sễq tễ Yiang. Ĩn tâng Rô-ma pún 10 rana 10 pai: Bỗq anhia ngin Yê-su la Ncháu anhia, cớp mứt anhia sa-âm samoât samơi Yiang Yê-su, ki lứq samoât Yiang Sursĩ noap anhia la cũai tanoang o. Yiang Sursĩ sẽ noap hái tanoang o cỗ nhơ hái sa-âm. Cớp la Yiang Sursĩ yỗn hái ễn tâng ŏ́c pỗn ma Yiang Sursĩ yỗn hái la yỗn hái bữn bráh o. Nâi la ŏ́c bráh o, ma bráh o tâng mứt pahỡm. Bráh o tâng mứt pahỡm nâi la ŏ́c bráh o ma tễ Yiang yỗn. Ma dŏq hái têq bữn ŏ́c bráh o nâi, ki cóq ntrớu hái táq? Cóq hái trĩh parnai Yiang. Parnai Yiang pai tâng Thi Thiên 119 rana 9 pai: Cũai póng cóq táq nŏ́q dŏq dỡi tamoong alới bữn bráh o choâng moat Yiang? Ki cóq táq puai parnai Yiang. Tỡ cỡn ống cũai póng sâng, ma dũ náq hái cũai carsai la hái táq puai parnai Yiang, ki dỡi tamoong hái sẽ bữn bráh o. Ma bráh o nâi liên tục tễ tangái nâi ma toau toâq tangái hái bữn ramóh Yiang Yê-su. Chỉ có ống cũai bráh o nứm têq bữn mut tâng cruang Yiang Sursĩ. Ống cũai bráh o nứm têq bữn ramóh Yiang. Cỗ ngkíq tangái nâi hái phải tamoong nŏ́q ma yỗn bráh o tỗ chác hái nâi. Hái viaq tễ ranáq sâuq. Hái tỡ bữn táq noâng ranáq sâuq. Hái ĩt parnai Yiang, táq puai parnai Yiang, táq ki lứq samoât ŏ́c bráh o nâi Yiang Sursĩ sẽ chuai amoong hái. Hái chỗi tũoiq samoât ĩn alic. Noau rooh án dỡq, noau sit án dỡq bráh chơ. Ma alic ki táq ntrớu anhia dáng? Alic ma án ram loah talĩng lúq. Noau ễ táq án ntrớu ma án ram talĩng, talĩng alic. Ki ma hái chỗi táq ngkíq. Hái la con acái Yiang, hái dáng chơ ranáq sâuq, hái chỗi táq noâng. Hái phải thay đổi dỡi tamoong hái puai parnai Yiang atỡng, yỗn têq dỡi tamoong hái bráh o. Ống bráh o nứm têq hữm Yiang Sursĩ, parnai Yiang pai. Ống cũai bráh o nứm têq bữn mut tâng cruang Yiang Sursĩ sốt. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai hái yỗn hái têq rabán ŏ́c bráh o Yiang yỗn hái. Ma rabán na léq? Na parnai Yiang ơi. Khân lứq hái ŏ́q parnai Yiang, ki hái sẽ tỡ bữn bữn ŏ́c bráh o tâng dỡi tamoong hái. Cớp ŏ́c parsốt tháng ma cứq hữm la tâng câu gốc nâi atỡng hái ma Yiang Sursĩ yỗn hái bữn cỗ nhơ tễ Yê-su chính là ŏ́c chuai amoong. Nên ŏ́c toâr lứq ma hái sâng parnai Yiang pai tâng nâi la cỗ nhơ tễ Yê-su Crĩt hái bữn ŏ́c rangoaiq nâi, hái bữn ŏ́c tanoang o nâi, hái bữn bráh o nâi, hái bữn ŏ́c chuai amoong. Nên ŏ́c toâr lứq ma hái dáng nâi lứq la parnai Yiang atỡng hái la hái bữn ŏ́c chuai amoong cỗ nhơ tễ Yiang Yê-su. Có thể hái bữn máh túc palai tâng cốc cutễq nâi sẽ pứt. Ki ma hái bữn Yiang Yê-su, ki hái bữn ŏ́c chuai amoong. Parnai Yiang pai neq, tâng Rô-ma pún 10 rana 9 pai neq: Khân bỗq anhia ngin Yê-su la Ncháu anhia, cớp mứt anhia sa-âm samoât samơi Yiang Sursĩ khoiq yỗn Yê-su tamoong loah tễ cuchĩt, ki lứq Yiang Sursĩ chuai amoong anhia. Khân lứq hái ma lứq sa-âm Yê-su, ngin Yê-su la Ncháu hái, mứt hái sa-âm samoât samơi Yê-su la Yiang tamoong loah tễ cuchĩt, ki lứq Yiang Sursĩ chuai amoong hái. Khân lứq hái sa-âm ma tỡ bữn ĩn parnai Yiang atỡng, hái tỡ bữn puai parnai Yiang atỡng, ki ŏ́c sa-âm ki sẽ tỡ bữn bữn ŏ́c chuai amoong. Cỗ ngkíq tangái nâi hái tamứng samơi parnai Yiang pai. Hái tỡ bữn sa-âm puai la con acái, tỡ la puai con cayac, tỡ la puai mŏ cũai léq, ma hái sa-âm puai parnai Yiang. Hái tỡ bữn sa-âm puai tếc salễh, tỡ la hái sa-âm puai la ŏ́c cảm xúc hái. Ơ cứq hữm cứq la cảm xúc cứq neq, cảm xúc cứq ki, cứq sa-âm Yiang ki. Ki chắc chắn là sẽ tỡ bữn bữn ŏ́c chuai amoong. Ma hái sa-âm puai parnai Yiang atỡng. Hái noap Yiang Yê-su la Yiang tamoong loah, ĩn Phau-lô pai: Cứq atỡng parnai Yiang la nhơ tễ parnai Yiang nâi atỡng Yê-su la Yiang cuchĩt tamoong loah, cũng nhơ parnai Yiang atỡng. Yê-su la tamoong loah cũng nhơ parnai Yiang atỡng. Ki ma khân hái tỡ bữn noap parnai Yiang, ki chắc chắn la hái tỡ bữn têq bữn máh ŏ́c ma Yiang ễ yỗn hái. Khân ngkíq, ki ŏ́c bar ễn ma hái rien la Yiang Sursĩ yỗn cũai aléq bữn máh ŏ́c, sỡng ŏ́c ma hái rien tangái nâi. Muoi la Yiang Sursĩ yỗn hái bữn chớc. Bar la Yiang Sursĩ yỗn hái bữn ŏ́c roan rangoaiq. Pái la Yiang Sursĩ yỗn hái bữn ŏ́c tanoang o. Pỗn la Yiang Sursĩ yỗn hái bữn ŏ́c bráh o. Sỡng la Yiang Sursĩ yỗn hái bữn ŏ́c chuai amoong. Ki ma Yiang Sursĩ yỗn cũai aléq? Parnai Yiang pai yỗn cũai aléq ca noap, ca tamứng parnai Yiang. Hái sâng la cũai I-sarel, cũai Créc, một số cũai I-sarel, một số cũai Créc, nâi tỡ bữn pai nheq tữh cũai I-sarel, cũai Créc. Một số alới ca tỡ bữn sa-âm Yiang, alới tỡ bữn noap parnai Yiang, alới tỡ ễq dáng parnai Yiang ntrớu. Alới pai parnai Yiang nâi la yúh. Alới tỡ ễq tamứng parnai Yiang. Hái sâng parnai Yiang pai tâng nâi, ma hái, hếq atỡng ngê Yê-su Crĩt, án ca cuchĩt tâng aluang sangcáng, ŏ́c ki cũai I-sarel tỡ ễq tamứng. Hái hữm cũai I-sarel cớp cũai Créc, alới tỡ ễq tamứng parnai Yiang. Alới pai parnai Yiang la yúh. Tễ léq ma têq khoiq cuchĩt ma têq tamoong loah, tễ léq bữn ŏ́c ki? Alới tỡ bữn noap. Ki ma tangái nâi hái con acái Yiang, khân hái sa-âm, hái toâq rôm rien ma hái tỡ ễq tamứng parnai Yiang, ki cứq sâng la chắc chắn la ŏ́c sa-âm hái tỡ bữn têq toâr achỗn. Yuaq hái tamứng parnai Yiang, hái phải yỗn tập trung tamứng parnai Yiang. Có thể cũai atỡng parnai Yiang, ĩn tâng tâm saráq nâi pai la Yiang rưoh cũai, anh em ơi, cứq tạm pai la cũai sacũl, cũai tỡ bữn rangoaiq ntrớu, cũai tỡ bữn yám noap ntrớu. Ki ma khân hái tỡ bữn tamứng cũai ca tỡ bữn noau yám noap ntrớu, cũai ca sacũl, cũai ca tỡ bữn toâr put ntrớu, ma hái tỡ bữn tamứng alới ki atỡng parnai Yiang, ki chắc chắn la lap lứq yỗn hái. Parnai Yiang atỡng, ĩn tâng hữm la manoaq cũai sốc, cũai La-sarô. Án pai khân anhia ma yỗn cũai La-sarô nâi cuchĩt tamoong loah, chu atỡng sễm ai cứq, ki nŏ́q alới tamứng. Atỡng la tỡ bữn noau tamứng. Khân lứq ma cũai cuchĩt pỡq atỡng la ma tếc saleh, pai mục sư tỡ la giáo sư aléq ma án bữn chớc, ma pai sadoi anhia dớm, ki lũng ki nŏ́q anhia tamứng parnai Yiang, ki chắc chắn la tỡ bữn bữn ŏ́c ki. Một số tangái nâi hữm tâng cốc cutễq noau chuaq ŏ́c ki. Noau hữm mục sư aléq ma tĕl ki tao ơn. Tỡ cỡn lứq la án táq ngkíq. Ki la noau, đó là, hái pai la chiếu phim thôi. Ễ yỗn cũai hữm thôi, raphếq cũai thôi. Hái dáng parnai Yiang pai atỡng hái chớc tễ Yiang Sursĩ yỗn tỡ bữn ngkíq. Chớc tễ Yiang tỡ bữn pai Yiang yỗn cũai ma păk pre dớm, ki ma táq ntrớu dớm nhă, tỡ bữn. Mục sư Billy Graham bo án saleh atỡng parnai Yiang 1000, toâq ngin cũai tâng sân vận động, ma cadat cũai mut sa-âm ma cũng tỡ bữn bữn máh chớc ki. Ma tangái nâi hữm máh ca tiên tri giả, máh alới ca tỡ bữn lứq atỡng parnai Yiang Sursĩ, ki cũai yoc ễ tamứng án. Aléq ca tỡ bữn lứq parnai Yiang, ki noau yoc ễ tamứng. Ma aléq ca parnai Yiang, ki noau tỡ ễq tamứng parnai Yiang. Cỗ ngkíq sễq yỗn anhia hái tâng pên tarưp nâi chỗi yỗn hái tũoiq cũai I-sarel cớp cũai Créc, một số alới tỡ ễq tamứng parnai Yiang. Ki ma một số alới ca tamứng parnai Yiang, một số cũai Créc cớp cũai ca I-sarel la sa-âm Yiang, ki alới dáng raloaih lứq la tâng Yiang bữn chớc, bữn ŏ́c roan rangoaiq, bữn ŏ́c tanoang o, bữn ŏ́c chuai amoong, ki alới tamứng parnai Yiang, alới roap parnai Yiang. Cớp Yiang Sursĩ yỗn alới ki bữn máh ŏ́c ma Yiang Sursĩ ễ yỗn cũai ca bữn Yiang Yê-su. Cớp ŏ́c bar ễn ma Yiang yỗn cũai aléq, la yỗn cũai aléq ca muoi mứt cớp Yiang Yê-su. Khân hái ma tỡ bữn muoi mứt cớp Yiang Yê-su, hái sẽ tỡ bữn bữn máh ŏ́c nâi. Hái tỡ bữn muoi mứt cớp Yiang Yê-su, hái tỡ bữn muoi mứt cớp parnai Yiang, yuaq tâng Yang 15 rana 7 pai la cũai aléq ca muoi mứt cớp Yiang, la án muoi mứt cớp parnai Yiang. Án muoi mứt cớp parnai Yiang, tức là án táq puai parnai Yiang, án noap parnai Yiang, án tamứng parnai Yiang, cớp tâng mứt pahỡm án bữn parnai Yiang. Án pai neq: Khân anhia ỡt muoi mứt cớp cứq, cớp parnai cứq ỡt níc muoi mứt cớp anhia, ngkíq ŏ́c ntrớu anhia sễq, lứq anhia bữn ŏ́c ki. Khân lứq hái muoi mứt cớp Yiang, la parnai Yiang pai hái sẽ cỡt palâi. Hái sẽ cỡt palâi. Hái sẽ cỡt kia dỡi tamoong hái. Ma hái cỡt kia dỡi tamoong hái, tức là hái bữn ŏ́c roan rangoaiq. Muoi dỡi tamoong cũai bữn parnai Yiang, muoi mứt cớp Yiang, cũai ki sẽ bữn ŏ́c roan rangoaiq tamoong. Sa-ữi náq cũai con acái